Hi, hello, namaskar, welcome back to my YouTube channel. So, silo ngo dukan dung, dukan soko video sém start dung. Kapila start dung ami mala actually noluk kolo ngo dukan so okko ko duji ajo ko nolum léngkan ye aru ngo dukan so okko ko midak ji. Édém ajo ko dekai nam légang i video sém mo dung, so odokké noluk kolo eta request. Séko séko ngok YouTube channel sém subscribe mada ji, please subscribe bilang, odokké bell icon dém manik lang, jate ngok video agot pé noluk kolo gíya podo pé. So let's go. Odokké nolum portom pé léngkan poye, sé ngokké pop filter, pop filter dé video dubbing ikolo use dak. Odokké sé ngokké inverter, battery connection inverter é, odokké idé microphone stand, microphone, odokké baki sé bulu cable, cable kuru dém connect dak bona. Odokké sé ngokké lamination machine, odokké sé board dé, lamination imílo board dém connection dak. Odokké sé ngokké printer, Epson printer, odokké sé monitor, monitor dé, odokké sé CPU, odokké sé ajoné ngokké mixer, sé video dubbing imílo ngolu sém use dak. Supaksin gaan saan tatmílo, video kamílo sokkíng kokki control idak, so odokké bíkké 48 volt dé, phantom power dung, phantom power on gérang ngolu video dubbing idak. Odokké sé nolu longko sém dekai kabong, sé microphone, sokkíng ngolu video idak. Odokké sé, sém nolu calculator émpé méyoka, sé actually calculator mang, sé micro ATM, actually ngok koso poisa withdraw kap gíya dak, so dém pila bulum lalen bidak. Odokké sé, sém siro kindagéi, Aadhaar card okkai kokki poisa lalen dak, sé fingerprint, dém pila sém use dak bona. Odokké nolum ajo ko aru ngokké jitu video dubbing nan software dém ajo ko nolum léngkan ye, odok kíng ngo dubbing dak bi. So idé ngokké Cubase Pro 12, Cubase sokkíng ngolu video dubbing idak. Odokké jodi video editing ipanam imílo, ngokké Wondershare Filmora dung, Filmora dok kíng ngo video editing ibidak, music song jikunu aru. Kisuman tu ngo mobile ote koru. So, aru nolum ajo ko dekai biye ngo okko midak ji, ngok ko tu computer dukan é, so dém pila nolum ajo ko ngok jitu inam guru dém dekai biye, so tadi ko idé list bonai la létak ji, édé ko idé midak. Odokké sékai ké jodi online jikunu aru ager gerpénam imílo ngok idé ngok phone number, contact laye pé, odokké idé ngokké Gmail. So édé bona. Odokké nolum ngok dukan sok bikhoi ajo ko léngkan bito aru okko okko midak ji ajo ko lukan bito. So odokké ngokké bojéko akon lupénam kamang. So émpila akon supak ko ngo noluk kolo eta request dung ko. Please séko séko ngok YouTube channel sém subscribe maji, please subscribe bilang, odokké bell icon dém nílík pénam mitpanyoka, jate noluk kolo ngo aru anu anu video aru ainé content ngo bonai ladopé, please nolu ngom support langka. Karon nolu support mílo pang ngo aru samyang aiya ainé video bonai laye. Odokké siloké video sogong madu gong. Thank you, nolu ngok video sém kanam légang.